Pergantian pemain dari Lakeya FC, keluar nomor 9, masuk nomor punggung 7, Ropianto Saini. Pergantian pemain dari PSP Pohuwato, keluar nomor punggung 10, masuk nomor punggung 7, Andika Tangke. Yang kedua, keluar nomor punggung 6, masuk nomor punggung 4, Munawir Tuliabu. Dari PSP Pohuwato, keluar nomor punggung 5, masuk nomor punggung 18, Farhan Tahir. Tambahan waktu 1 menit. Kedua tim masuk dalam lapangan dengan